Ène ruke, une motte de terre. En fouyant, i fét dès rukes. En bêchant, il fait des mottes de terre. In mouchwè, un mouchoir. Èle prind dès mouchwès en papî. Elle prend des mouchoirs en papier. In picron, un moustique. Èl picron m'a piké. Le moustique m'a piqué. Èl moustaude, la moutarde. Dèl moustaude avou mès fritches. De la moutarde avec mes frites. In bèdot, un mouton. Ène cinse avou dès bèdots. Une ferme avec des moutons. In moyén, un moyen. N'a moyén di n' nén pârler. Il y a moyen de ne pas parler. In mur, un mur. In mur intrè deûs maujos. Un mur entre deux maisons. Lès meûmeûres, les mûres. Ène haye rimplîye di meûmeûres. Une haie remplie de mûres. Èl muscâde, la muscade. Èle mèt brâmint d' muscâde. Elle met beaucoup de muscade. In mouzon, un museau. Èl mouzon dèl vatche, le museau de la vache.